Iti unu bene kuma muwadwa. I kare ngoce di pwod atididi, aituno bala i mwaka me 2000 something kuno. Kwarona di pwod udo tye. Kwarona ni oko kelo ne wa story bala idwe mege, kwae mege. De waco be gini kare ngoce me wan olwongo ni ba sonya. Kome be ko atem gini gi Panadol gi kop go udo liye. Ki winyo be Panadol ko atem gini go, mago do bedo yen me jo baro. Ingeo ka oyamo be yen me jo baro, ka ili kede gimo lwongo be gap, li twero. Do udo Rubanga, Misaya, Rubanga ma Abrahamu me wan olego nuno naka naka omiyo gi rieko. Rieko no me wan olwongo be rieko ma anywali. Oko tamo nyuto ne gi yen mogo, alias atwero konyo gi i kodi tuwere bala kara abarawic tye, malaria gini tye. So jakait, kwarwa ni oko kwanyo kare me nyuto ne wa di pwodi kuo mere li oyai. Eko tero wa i amaren ka yen tye iye go, eko kwanyo kare ko nyuto ne wa. So enyuto ne wa, ada amito kwanyo kare me nyuto ne wu gi me en nyuto ne wa ngoce atwero konyo ka itye kede abarawic, malaria da. Me ka okunyo alias no doko oyoke doko ocwake ko omate, malaria ket kene. Ingeo yaba me jo lwongo be yaba ni, malaria oro timo yaba. So yat nono en yati. Li angeo arai iti unu neno ni. Ine, ngai ngeo nying yato? Jakait no oyamo ne wa be yat no nyinge nyo? Jakait no oyamo be nying yat to akere. So akere obedo duda alias i kom yen abeco beco mateteni madikni acel. Ekonyo sana ka itye kede abarawic, ka itye kede aramaic da, malaria da. So ekonyo sana. So en akodi yen go me gin idongo gi udi tiyo kede di ko udo cango iye saa moro me awaka waka. So ejakait no, kwarwa no li oko jik kano kenekene. Kwarwa bobo oko kwanyo katala me yamo ne wa be i kare no ka papa wan ara jo wani wan otimo makosa moro, do di cuny me dano idwe mege, apapa wan do kede wa wan omake, li ekwanyo yat moro atatai. Piento ekwanyo yat me cipa kare silang. Ude silang tye kite mo bit kede kibato kede atin, etwero wano atin. Etimo cepe ekelo buge but atin. So ejakait no, anyinge kwarwa no yamo be en ka yo wang de mito disciplining atin mere acel moro no otimo makosa, gi en etimo eoto jako yat mo lwongo be aparis. I aparis nono gi me en ude yamo be aparis ne. So aparis no. So ka en ete dano atin moro, eote turo aparis en mane ko twero lecaro kede atino yora beber, piento gi omio en eyamo be emaro aparis, piento aparis bor de pwot de lwada lwada, me ka iyamo ne atin buto piny iko piala cara en edonyo di da ngat ite dano iwinyo be yes, at least I'm doing some good job. So en bobo emede ko yamo be kadi do dano no te ringo, in nga dano mimi to dano no te ringo, aparis tye kede advantages piento nen boro mere. Na in imake i kan kadi dano te ringo, itwero in wilige wire bela no, at least dano no mede ringo da di beri ni bile. Omio ineno be kwarwa oyamo be ebela aber me dano dano en obedo aparis. Kwarwa bobo oko medo yamo ne wa be, piento ingeo i kare no lum tot. Miere udo nono, do lum do en atot. So ka cepa kite kwato samai, cuny me mito offloading. Offloading ma ngate yamo en ara ka cuny me nyuongo. Do ka te yamo nyuong'o no liko niang' ara chuny me mito. Ara mito offloading cham me ichamo ka. Di lum kuno limako kadi ton toilet paper. Ara gi me itwero mako iko weyo kede do, eh? Eh, weyo kede chen kuno. Se yamo ne we koro iparo no. Ka itie i situation achala mano be itie no sama ikwat do chunyi mito ot oko ara i choloni. Oti ni tim gi ye oto timo no i cholo ara oko kuno i bad biye moro. Itieko tie yat me iyaro tich kede, me iyaro twero konyere kede me weno chen kuno. En boke me yat mo luongo be ogali. So ogali no nine, eh? Yes, ogali no nine. Nang'o ako penye be do na muzee ni iwacho be otio kede ogali pinyo, ko yamo be. Yes, ogali tie kede pote mege arabo. Etie kede pote gi lach. So ka pote gi lach itwero doko gi bala adek, ong'won. Di iko mako iber iko chiede do iber, iko chiede do. Di iko weyo kede chen kuno iber. So kadi do tie gi audo odong' chen kuno di te weno lietu ni ching'i piento pote mere, boke mege go lach, eko twero mako kuno komi ber di eko weno iber. So en ude tie do wala comedy, nyero gini go nyero do ude tie puonj. Ude tie puonj ma teteni. So muzee ni oko medo yamo ne wa be i kare go piento ing'eyo lum udo tot. So ka lum tot ara karo itie ot kwat, ara itie ot i poto, ara itie ot karamoro di itie beo i lum, isiran isiran okuto ko chobi. So okuto ko chobi eko tur i tieni. I epone nyo me udi aro kwanyo kede okuto no? Eko yamo ne wa be ka okuto ochobi, otie kede epone sa atota tota me kwanyo okuto no i tieni. Do epone aber mere en me in kolo okuto no. Di ikole itiyo kede okuto anying'e tirir. Eko yamo be otirir. So i kare no eko nyuto ne wa so etiriri ne. Ka okuto ochobi idi ni ijako man. Ijako man me iyoto tich kede me kolo tieni. So man en mo luongo be tirir. Etie dangerous. Munu ko duma duma be dangerous. Piento neni ngo ber puti ni ke chobi. Ineno. So en okuto ni mo tiyo kede me kolo okuto moro achiecha ochobi. Kwarwa nono oko medo yamo ne wa be ka gin itie kede aika aika moro me gero ot. So gin iyoti ko wilo abati anying'e Roofing, eh? Mogo mo luongo be BUBU, Buy Uganda Build Uganda. So Roofing gi ara abati gitiyo kede gauge 52. Liang' yare bilo winyo gauge 52. So gauge 52 no en obedo abati anying'e obia. So ka gin itie kede aika aika moro me gedo, en abati me gibino iwilo enine. Obia oluong' en be gauge 52. Obia. So i kare no ka itie gedo di itie mito keto abati ni wi ot. En abati megi ni tiyo kede me oluong' en be obia. So kwarwa oko medo yamo ne wa be ikwaena, ang'eyo alego ne uwinyo me at least gi itimunu. Itwero nu udo sirigi moro atididi me iyaro ni twero saving ikon wilo diegi, dok keda che, oro bino alia twero mamaro. Wan do chunywa yom. Eko yamo be, na kare wilunu dok, dok oko nywal roche, tie tuo anying'e makebe. Maro mako roche sana. Tuo no emaro che i akwata me diang', etwero pong'o. Igeno be che pak tuno en atie wuok i ng'ut diang'. So mano obedo tuo anying'e makebe. Eko yamo ne wa be tuo no rach. Do ka tuo no rach, etwero neko ton diang' ara i roya no. Do otie kede epone mo twero dwedwe ken arabo tamo nene epone mo muke ten kede. Eko yamo ne wa be, ka ineno bala be roya ni no makebe omako, i epone nyo me iyaro twero neno kede be ikonyo roya no i kodi lito no, me tuo me makebe no. Eko yamo ne wa be, wudi yaro mo yat mo luongo be epopong. So epopong me udo eyamo en ine. Mano en obedo yat mo luongo be epopong. So iye popong no, iyaro ton iko ot kede panga, iko tong'e, itong'e, itwero gawo chak mere, pien to chak mere tar. Igawo chak mere, do igwokere kede chak mere, pien to chak mere ko poti del komi, e pacha pacha. So, iyoto ongo apopong, iyoto kede protective gears. Arabo iyoto kede kavera di ing'api ching'i pien to kuri mi chak mere poti komi. In iko gano chak mere no, di iko ot iko mako roya. Di iko nu keto chak no kam okuot no kama kebe no tiye. So chak no oro bala chama ro kano, di eko ot eko yi kede cells me makebe cha, gino di toi, en epone no me gin wudi muketo kede tuo anying'e makebe. Do wuda maro kwarwani. So kwarwani oko medo yamo ne wa be, ka bale tie cheng'ni me kwadi tio sama kuno, ang'eyo kech tio sama, itwerunu bule mukari yotunu kede, ibulu ne muongo yotunu kede, kai kare ma owelu, ichamunu owelu, kai kare ma achoga, icham na achoga. So achoga, me en udo eyamo en obedo akodi gi achala man. En achoga me en eyamo. So en gini ka echiek bala man. Man podi. E wawach. E wa bera bil man. So wach, wach ma teteni. So achoga me muzei ni udo yamo en ine. So ka echiek, e mit mit ma teteni. So en mano mi chamunu, pien to udo gi tot ya muoni ko, udo gi tot tot ma teteni. En akodi gino mi in ichamo. At least iko udo kede teko iko daro doki osama, ton tuno esaa me gi duogo kede iko duogo, iko udo ada kede toto gini ochwako kata ti keno kuno. In ituno atuna man kede in mako kata maka me ang'eyo kata da udo yambe do loni bala udo mana mana. Pien ti in ing'eyo kech mo sama kuno. Ringo iwi otol, roko dok, mogo mito ti pota jo. So in do udo esaa dede itie ikom ringo, ringo, ringo kede dok. So en gi me udo eyamo ne wa ka iwinyo kech do sana sana, iyoti ko chama achoga. So muzei kwarwa no oko yamo ne wa be. Te tiche me emuna muna. Omiyo wele ka obini pacho da, udo esaa dedere gi yam be, do amito dok, amito dok. Esaa moro kene kene yam be, amito dok, amito dok. Do udo amito dok no. Te timini mogo i pacho kano, akelo ne en appetite me bedo i pacho kan, udo li. So ko yam be, akodi nyodi go, eko yam be achiel iye en obedo rudo lak. Rudo lak obedo gimoro atie very, very, very important ked leb munu. So ko yam be do na abenyo do oro do ti, oro daro lak wa abenyo, eko yam be pone me daro lak tot tot ma dikni chiel. Do ikom toto gigo amito nyute ne wu yat. Arabo yat mo tiyo kede me rudo lak. Na kwarwa oko yamo ne wa be, yat aber adik ni chiel me rudo lak en obedo alantana. So alantana me en udo eyamo en ni ne. Itwero nen kite bor, nen. So ibino iko turo size me imito. Iko kepe iber. Di iko nyame, di iko tich kede me rudo lak. Oko penyo be do pinyo ikom yen dede do omito alantana? Ko yamo ne wa be, alantana ber ma achiel e yom. Itwero ota ota kede chingi iko jake. Mare ng'weche mere kur, kur ma teteni. Ma adek e yoyom itwero nyame kede laki, di iko rudo laki ko doko chil chil ma manyi. So muzei no oko yamo ne wa be, ko mito rudo lakwa, yat aber sana me rudo lakwa en obedo alantana.